Jăk Aê Diê leh anăn kơ jih jang găp djuê, anak jih jang Dega drei, hlăm čar Dap Kngư, hlăm čar Asian, hlăm čar Amerika, hlăm klei khăp ih. Snăn drei hin drei lŏ mŭt klei mrâo, ti mrâo anei, lŏ mrâo klei mông, lŏ mrâo mđĭ jŏng. Ih dah, klei čiăng blŭ anei, kyua phung đăo drei ăt mâo lu mta klei đing, hlăm klei tŭk tŭm ƀơ̆ng huă, hlăm klei đăo. Sĭt klei sĭt nik, mâo klei sĭt nik, hlăm klei bi blŭ, sĭt klei đing, hlăm bruă mkăn. Snăn. Snăn sĭt mâo lu mta klei truh, dah klei drei. Leh anăn, dah drei ka phong rup, rasa sah ôh, tơdah drei đăo Aê Diê. Snăn. Tui si klei ñu blŭ hlăm hdruôm hră Yakơ 3, lăn 14, 15 anei, hlăm. Ƀiădah tơdah diih mâo hlăm ai tiê diih klei nač, klei kĭ, leh anăn klei čiăng mđĭ drei pô. Đăm bi mni kơ drei pô. Leh anăn đăm luar bi kdơ̆ng hŏng klei sĭt nik ôh, snăn. Klei thâo mĭn anăn msĕ si amâo djŏ ƀiă drei mơ̆ng dlông ôh, ƀiădah mơ̆ng lăn ala, mơ̆ng kđeh, leh anăn mơ̆ng yang jhat. Snăn msĕ si lu drei, phung đăo drei, dôk hlăm lăn ala anei. Phung anak Mĭn, phung anak jih jang Dega drei. Drei đăo, anăn mâo klei đing, drei đăo kơ Aê Diê, leh anăn drei amâo mâo nao klă hdră êlan ôh, drei msĕ si klei drei mĭn kơ dôk mkăn, drei mĭn ôh, msĕ si Aê Diê mâo klei myang. Knŏng Aê Diê jing mâo klei doh jăk. Knăk Aê Diê, drei amâo mâo leh yang mkăn, yang mkăn tơ ôh. Knăk Aê Diê, drei đăo, klei čŏng, klei ăl, klei nač, leh anăn knăk Aê Diê, leh knŏng Aê Diê, mâo jih klei dưi, mâo jih klei yang brei. Drei leh dơ̆ng bi mđĭ drei pô mơ̆n, čiăng prŏng. Leh anăn drei čiăng arăng lač kơ drei mơ̆n. Mâo klei thâo, mâo klei thâo mĭn, snăn. Snăn si kâo klei pap kơ phung jih jang phung sang Aê Diê, leh anăn kơ jih jang phung, jih jang Dega drei, leh anăn hlăm klei đăo, ăt kơ mâo lu mta klei dŭ, klei wăt, mâo klei đing, kơ dôk anei dôk dih. Tơdah Aê Diê lač kơ diih, amâo yang mkăn ôh, knăk kâo. Leh anăn tơdah drei đăo Aê Diê, leh anăn drei amâo ngă tui si Aê Diê čiăng, drei ngă tui si pô drei čiăng. Si ngă klei tui si klei pô drei čiăng. Amâo lu dôk klei găn klei anei. Msĕ si tơdah mâo klei luh hlăm kyâo mtâo jih bruă, leh anăn mơ̆ng anăn mâo klei, si tôm anei mâo klei kkiêng. Snăn. Snăn ñu lač mâo yun, mnuih mâo mngăt, mnuih, mâo mnuih djiê yơh, pô djiê anăn mngăt anăn mnuih hlăm sa čô đĕ, mnuih yun, snăn drei dleh anăn. Snăn drei lač čŭt khuăt, dôk anăn drei amâo mâo ôh yang mkăn anăn ôh, dôk anăn drei mĭn drei pô. Tơdah drei mâo snăn, drei năm dôk. Đăo ôh dôk anăn. Leh anăn drei nao hlăm dôk, hlăm êa, hlăm čư̆, leh anăn drei ăt đing mơh. Mâo yang čư̆, yang êa drei amâo đing ôh, dôk drei amâo đăo dơ̆ng ôh kơ Aê Diê dơ̆ng. Snăn. Ăt Aê Diê pô mơh jing. Leh anăn drei ƀuh msĕ si lač kơ phung khŏk, lač phung phat, lač ăt Aê Diê mơh, ăt drei amâo djŏ ôh snăn. Dôk ñu pia lač, Yuăn pia lač pia tà giáo, ñu bi mđĭ, dôk Aê Diê blŭ, snăn. Hlăm hdruôm hră kơ phung khŏk, lač phung nô, ñu pia lu klei đăo mkăn, ñu bi mđĭ anei. Snăn. Drei amâo mâo nao sâo săk klă ôh. Ăt lač ăt hdruôm hră klei Aê Diê blŭ mơh. Tơdah mâo klei soh, klei soh pô mtô, lui mniê anei dôk mniê dih, mâo lui kei dôk kih, klei yang brei. Snăn ăt Aê Diê kơ pap mơh, drei mĭn, đăm mĭn ôh, tơdah. Tơdah lu yơh, ñu mnuih ñu mâo snăn, ƀiădah drei phải lŏ blŭ drei pô. Drei bi mguôn drei pô, mkă Aê Diê bi mđĭ drei. Snăn kơ ƀuh lu hlăm dôk, hlăm čar Siam anei. Ñu mâo klei bi mđĭ ñu pô, leh anăn ngă hlŭn klei Aê Diê blŭ mơh. Snăn, ƀuh phung phat, ñu nao phung phat. Ñu ƀuh Công giáo, ñu nao Công giáo. Ñu ƀuh dôk sa čô chứng nhân Giê-hô-va, ñu nao chứng nhân Giê-hô-va. Ya klei blŭ ñu lač msĕ mơh, msĕ hơăi mơh, ñu lač dôk anăn Aê Diê hơăi, dôk anăn amâo djŏ, jing amâo djŏ, čiăng. Msĕ si kâo ví dụ snei, phung Kôdŏk, ví dụ kâo čiăng mă klei soh, msĕ si Kôdŏk Phục Lâm. Phung sang Aê Diê Kôdŏk Phục Lâm. Arăng lĕ, arăng kăm ƀơ̆ng kăn kênh, kăn kruă, kăm ƀơ̆ng ŭn. Snăn. Brei ih nao ti ñu, ti anăn ñu mâo tŭ ŭn, ñu mâo ƀơ̆ng kăn kênh, kăn kruă. Leh tơdah ñu nao kơ drei leh, ñu tơdah đăo, ñu đăo mâo klei blah, đăo ti ñu mâo klei blah. Snăn. Ñu pia leh anăn jing hĕ msĕ si ñu quan niệm kơ ñu pô. Snăn drei đăm mĭn ôh snăn. Drei đăo, drei ksiêm dlăng hlăm klei blŭ dơ̆ng mơ̆ng klei blŭ dơ̆ng, leh truh klei blŭ kơ kđăp, kơ mrâo anei. Snăn. Drei phải ñu pia đối chiếu leh anăn drei mâo dưi mă hlăm lŏ ñu Yuăn pia triết, nó triết lý nó, ƀiădah drei mă klei boh hră, klei Aê Diê, klei phŭn, nó có như vậy. Na, ară anei lu hlăm phung drei anei ñu mâo klei truh, msĕ si dah lui ung mô̆ dah dôk ñu kăn, Aê Diê pap na, ñu Aê Diê dah, Aê Diê pap kan, dah drei khai di lŏ gu. Ƀiădah drei mâo klei ƀơ̆ng mnăm sĭt suôr, drei mâo klei kdŭn gơ̆, snăn. Leh anăn drei đăo Aê Diê, leh anăn đa lĕ čar di mnăm pe, di mnăm biêr, mnăm snăn. Mâo drei mâo dưi ôh mnăm pe, đa drei đăo Aê Diê bi khuăt, ya dôk ƀăng jing dôk ya kač kăm, dôk jing dôk ti ruă, dôk bi dôk mnuih, snăn Aê Diê mâo kăm dôk anăn. Leh anăn, tơdah drei mâo klei, drei đăo Aê Diê, drei mâo klei lu mta, drei mâo klei kăm, drei kăm khă hlăm klei bi blŭ. Ñu čiăng kơ sa čô mnuih, ñu mâo klei dôk jăk. Ñu đăm drei lŭk kŭk ôh hŏng yang kăn. Tơdah drei mâo klei knap mñai, klei hlăm phung sang drei leh anăn ƀuh arăng ngă soh đei, leh anăn amâodah arăng blei soh kĭn jăp, arăng čiăng yơh pia čiăng lui, drei ăt blei. Drei ñu ăt dôk ăt soh mơh. Kăm mơh yơh. Kyua anăn yơh, ară anei lu hdră êlan, klei Aê Diê ñu blŭ, ñu khă, kăm drei, ñu čiăng drei mâo klei jăk, čiăng mâo klei jăk. Tơdah ih blei soh đei, soh kĭn jăp si, ñu ngă ñu djŏ, ñu djŏ. Mơ̆ng anăn ñu srăng jih prăk kăk ih, hlăm pŭt, hlăm sang, leh truh klei tlĕ dăp. Leh truh klei bi jing dih mơh. Dah dôk ta phung anak phung čô, dah ñu mâo prăk kăk, ñu đuĕ ti amĭ ñu, đuĕ ti ama ñu, dah ñu mâo klei mbŭk, dah snăn. Klei mnăm pei snăn, ñu ƀrư̆ ƀrư̆, sa tŏ, dah ƀrư̆ dah dua tlâo, dah truh dah mâo klei, dah klei ñu sâo. Ăt Aê Diê dah pap mơh, ăt pap mơh, ăt pia anăn Aê Diê mơh. Bơ anei lah, klei hlăm čar Čam lah. Pei ñu mnăm mơh, ăt ñu djŭp mơh, leh anăn tui Satan, tui mơ̆ng anak, tui pui, tui lui, snăn. Ih ƀuh yơh. Kyua kơ mơ̆ng, yua mơ̆ng kpi, yua kơ mơ̆ng klei hăt, klei kpi. Sĭt nik arăng hăt, arăng ñu pia, arăng mâo kăm mơh. Ya, drei leh hăt, drei djŭp hăt, arăng kăm jing ya drao bâo, arăng bi krih ta hluăt, yang ta loh kač, arăng dôk brei kăn, yang ta êgao. Ñu mâo kăm sa čô phung mă tui, arăng yua dôk mkăn. Brei drei yua dôk drei tlŏ asei mlei drei. Leh anăn mă tui kŏ dô drei, ñu nghiện, leh anăn ñu nao kơ truh kơ klei jhat ƀai. Leh truh kơ klei bi jing dih mơh. Snăn msĕ si klei thâo mĭn mơ̆ng Aê Diê, leh mơ̆ng lăn ala ñu mdê. Kyuanăn drei mâo klei thâo mĭn mơ̆ng Aê Diê, drei đăo Aê Diê, drei mâo klei kmhal klei soh. Si ngă klei kmhal, drei lui hĭ dôk hlăm đeh bi jăk anăn. Drei mă tŭ mơ̆ng Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Drei bi mlih drei, jing mlih drei mrâo. Dah drei tlĕ, dah drei tlĕ, dah drei ai dah dlao wač tăm pah arăng, dah dlao wač tăm pah arăng. Dah drei ai luar, lu mta klei blŭ luar. Drei đăm blŭ luar. Ară anei phung đăo drei mâo lu lah klei thâo blŭ luar. Yơh bi ôh. Thâo blŭ luar mơh, thâo mplư mơh. Mâo yơh lah phung đăo drei ƀă Thái Lan. Ƀuh snăn yơh. Yua anăn yơh sa čô mâo klei truh, klei truh kơ diñu. Snăn. Djă klei ñu blŭ. Mtô kơ arăng, mnăm tuč leh ñu mâo ngă tui yơh. Nao tuč, truh klei bi čăm, truh klei bi čih, snăn. Ya yuôm drei đăo Aê Diê. Mâo lei yuôm ôh. Drei đăo Aê Diê, drei mâo klei lŏ mpŭ, drei mâo klei mpŭ mơh dah čăm drei, drei mâo klei bi khăp mơh dah drei. Ñu mâo klei bi grăng ñu dih. Yơh, drei dah drei đăo Aê Diê, drei mưč arăng. Drei nao tăm pah kơ arăng. Ñu soh yơh. Ñu soh yơh, lŏ hră ñu êlan anăn. Anăn drei đăo Aê Diê, drei srăng mâo klei, mâo klei mĭn. Mĭn klei mĭn anăn jing mâo Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Tơdah drei klei mĭn anăn jing amâo djŏ ôh, msĕ si drei mă yơh, drei đuĕ kơ, yơh, drei đuĕ kơ dlăng kơ Aê Diê. Tơdah drei ngă soh, tơdah drei yang ta hdră drei ngă dlăng drei, drei đuĕ kơ Aê Diê. Aê Diê klưh drei amâo djŏ. Leh Aê Diê mplư kâo. Leh Aê Diê mâo ti mplư drei. Ya bruă drei, kđeh drei tŭng, kđeh drei tluh. Yua anăn ñu mâo klei tŭng snăn. Anăn ñu kâo mtă mtăn kơ jih jang phung anăn, phung ayŏng adei, phung sang Aê Diê, drei. Drei mâo klei bi mlih, drei đăm đing, đăm kơ them, đăm kơ luar. Dah hlei pô ngă luar, hlei pô đăm đĭ, dŭm anăn. Hlei klei blŭ amâo klei sĭt nik, amâo djŏ ti si klei blŭ ôh. Dŭm anăn kbiă anăn, amâo djŏ kbiă mơ̆ng Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Anăn kbiă mơ̆ng yang jhat, kbiă mơ̆ng klei mĭn. Anăn kâo ăt mĭn kơ Yang Mngăt Jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang drei, kâo đing lu, kâo bi wăt đing, đăm rao ti dô anei, kâo jih tăp anăn. Amen.